La nova cumunicazioni cu l'amici pi menzu di strumenti digitali spissu è di tipu scrittu. Zoccu prima lu dicìamu cu na telefunata, oi lu scrivemu cu un SMS o pi menzu di WhatsApp. Pi non parrari di li menzi sociali comu Facebook, Twitter, eccetera. Stu canciamentu nni la forma di comunicari pruvucau ca un codici linguisticu assai usatu in Sicilia parrannu ntra amici, oi si usa videmma nta la so forma scritta. Stamu parrannu di l'usu di la lingua siciliana. La maggiuri parti di li siciliani nsinu a ora avia usatu la lingua siciliana sempri sulu nni la so forma parrata, senza avilla mai scritta e tampocu liggiuta. E oi quannu si metti a scrivilla non havi idea di comu si fa e commetti erruri pi daveru granni. È propriu pi evitari na deriva inculta di la lingua siciliana chi na pocu di studiusi, poeti e appassiunati di lingua siciliana funnaru l'annu passatu, lu 18 di frivaru, l'Accademia di la Lingua Siciliana. St'organisimu appena nasciutu vosi dari li primi sei cunsigghi pi evitari erruri quannu si scrivi in sicilianu. Videmu quali sunnu. Cunsigghiu nummiru unu. È sempri megghiu scriviri la forma sana di l'articuli determinativi. Si si vulissi usari chidda accursata, l'apostrufu s'havi a mettiri unni cadiu la consonanti. Mittillu doppu è un erruri gravi. Cunsigghiu nummiru dui. A menu ca non si vulissi scriviri di propositu in dialettu locali, s'hannu a evitari scritturi secunnu li pronunzi dialettali locali. Cunsigghiu nummiru tri. Quannu na palora accumincia cu B o G duci, non c'è bisognu di scrivirla duppia. Cunsigghiu nummiru quattru. A la stissa manera non c'è di bisognu di scriviri duppi li cunsunanti iniziali quannu, duvuti a fenomeni fonetici, si pronunzianu duppi. Cunsigghiu nummiru cincu. In sicilianu non ci sunnu palori chi finiscinu cu O o E non accentati. Cunsigghiu nummiru sei. Si puru in certi lochi la D si pronunzia R, quannu s'havi a scriviri, tutti l'avissimu a scriviri D. L'Accademia di la Lingua Siciliana non si voli limitari a dari cunsigghi, ma voli promoviri la canuscenza e l'usu di la lingua siciliana. Lu passatu 17 di jinnaru, in occasioni di la Jurnata Nazziunali di lu Dialettu e di li Lingui Locali, l'Accademia organizzau un pomeriggiu celebrativu di la lingua siciliana a Palazzu Reali, 'n Palermu, cu relazioni di lu poeta Giuseppi Gerbinu, di lu prufessuri di filolugia italiana e romanza di l'Universitati di La Manuba di Tunisi, Alfonso Campisi, e di lu prufessuri Massimo Costa di l'Universitati di Palermu. Finutu l'eventu, li soci di l'Accademia eliggeru a presidenti a lu dutturi Giuseppi Petix. L'Accademia di Lingua Siciliana è un'organizzazione di cultori, poeti, artisti, scrittori, docenti di lingua, ma anche appassionati, tanti appassionati che amano la propria terra, amano la propria cultura, una cultura millenaria e amano soprattutto la propria lingua. La lingua è l'espressione di un popolo, un'espressione viva, un'espressione che caratterizza noi siciliani in tutto il mondo. Per questo noi vogliamo non solo promuovere, ma salvaguardare sempre e difendere la nostra lingua e così anche la Sicilia e i siciliani. Li soci di l'Accademia eliggeru comu cuurdinaturi di lu culleggiu scientificu a lu prufessuri Alfonso Campisi, chi nta lu 2016 funnau a l'Universitati di Tunisi La Manuba la prima cattedra di lingua e cultura siciliana nta lu munnu. Quindi io vengo da Tunisi, dall'Università della Manuba, dove insegno filologia romanza e insegno anche, ho aperto la prima cattedra di lingua e cultura siciliana al mondo. Quindi si tratta di un insegnamento per gli studenti di master in italianistica e dove da due anni adesso, appunto, gli studenti possono frequentare questo corso di lingua e cultura siciliana. Quindi è qualcosa veramente di nuovo anche per la Sicilia e credo e spero che sia proprio il primo passo per l'apertura di nuove cattedre di lingua e letteratura siciliana o di lingua e cultura siciliana. Lu prossimu 21 di frivaru, pi la Jurnata Internazziunali di la Lingua Matri, l'Accademia organizza a Marianopoli un cunvegnu cu la participazioni di li scoli e di li citatini dâ zona, pi parrari di multilinguisimu e di lingua siciliana.